28'am xü mi majkpo', ja' uwa' nyi'tyu' yakuno'okte ja' anüm okp mi na yugey ja'atüp. 29'am xü ja' yakuno'okte nüj yak püta'ik etz yak ja' myatstü okptüjk mi beytü yak ja' yigooinit. Ja' 30'am xü yak püta'ik ja' nüj tsapka'ik etz yak ja' myatstü püneyojotkümoin iooktü. 31'am xü yak püta'ik ja' nüj tsapka'ik ujtsa'am etz yak ja' myatstü okptüjk ja' na nuel ta tuel. 1'am xü mi majktukpo', jikxpik yak pütakix etz yak ja' myatstü ja' mutskunajk maxunkunajk. 2'am xü yak püta'ik ja' poom majkpüjk yak xüduin etz yak ja' myatstü ja' apteey aptaak namuk pünetü iok'tyugooinit. Nüwim kudunk.